In quaità de rapresentante dei condomini dago a paroa a l'aministratore, grasie. Ecome qua. Oh, si vegnui tuti sto giro, gnente deeghe da nisuni? Ah, semo tuti qua, sì. Basta co e monade, i lavori ai scarichi xe costai el dopio del preventivà. Cosa vuio che sia suceso? Quando a dita ga scavà, ghe iera da cambiare anca a cisterna. Speta un atimo. Cosa? Fasendo a spesa da Lando, go catà na vecia che abita proprio da drio da casa sua. E ora? Me ga dito che el steso giorno dei lavori, a dita, co che ga finìo qua, xe vegnua a fare lavori anca a casa sua. No xe che ghemo pagai nialtri chei lavori? Ma me spiè casa? Anca masa. Sta tento che sti qua i te copa deso. A verità xe che ghemo fato sensa fatura e ve a ciapè in cueo. Ma va in mona! Ta morti cani! Te si un cojon! Ah, che bea Venesia! Semo qua. Va in serca de sta tedesca catà su Tinder, dai! A ga dito che me spetava qua. Frustino 26? Pronti! Sei molto di bellissimo. Come in foto. Grasie. Anca ti te si un bel figon. Vecchio uomo chi è? Mi so Regimoco, molto piacerissimissimo. Uomo di gondolo ha urlato me bello troione. Ma cos'è bello troione? Tranquia, nea so testa iera un complimento. Che bello, sono bello troione! Bea te si bea. Pal troion vedemo dopo a prima carafa de spris. A roba che me ga dà più fastidio de ea mentre che giravimo l'Omo Ragno. Sta tento a queo che te disi. Catare i so cavei longhi mezo metro dentro a docia del camerin. Madona, me vien ancora i penoti sopra a schina. E sto qua me finiva sempre el late de risi che me piaxe tanto. Ma ancora drio co sta storia? Ti e el to late de riso, late de coco, late de verze, se no xe vegnuo fora da na teta, no xe late! Vedì come che go dovuo vivare mi, dio late! Anca eo deso! No so cosa me xe saltà in mente, ma cosa gavarò fato de cusì grave? Te o conti al signoroto de Patavium deso. Can del bruscandoeo! Xe vero, go tradìo el giuramento de l'oste, go servìo spris co l'Aperol taroco de l'ingroso Cina, ma iera na banda de cruchi e go dito, caso vuto che se incorza? Se ga incorti, sì. Cruchi de merda! Par aver smiscià l'Aperol bon co queo taroco, vardati, e aver cusì ciavà el grupo de magnacrauti, mi te staco chea testina da caso che te ghè. Speta, me cago doso! In Veneto xe na roba grave. Caso, no ghe xe nisuni. Oh, dove veto ti? Go tolto do cafè, na bira, in mezo a chel casin, dove xe el barchin? I xe za ndai via? Bon Dio, po Rin Tin Tin! Ma dove sito drio ndare vestìo cusì? Mi? Donde vialtri! Ciò, el comune gavea finìo e divise e ne ga butà doso ste qua vece. Bah! Vestiario che vansa, metio in un canton, che a vegnarà a so stajon. Ma quanti goti de bianco gheto bevuo? De bianco? Gnanca uno, mi a colasion vago de roso. Chi ga inventà el vin, se no xe in paradiso, el sarà là visin. E cusì no so sta bon de pagare a rata del mutuo, sior diretore de filiae. Ara che bel gateo! Oh, no te sarè mia vicentin? No, no se preocupa, me piaxe i gati, ma no i magno. Bon, ma fame capire mejo, no te ghè pagà a rata del mutuo parché i te ga spenà a Sotomarina? Can del porco, un ombreon e do caso de sdraie, go pagà un cojon e mezo. Te ndavi al marcà co 7-8 euro, te toevi un ombreon dei Minions e bonanote ai sonadori. Te pare che a zente rica xe rica parché buta via i schei? Pagarò do rate el mese prosimo, gabia pasiensa. Va ben, femo cusì, ma ricordate, a prima se perdona, a seconda se bastona, a tersa se pica. Xe queste e regoe dee banche. Magnarò poenta e sardee pa do mesi. Te e fè so a piastra co un fià de salsa verde. E vien bone! Oplà, l'ultimo goto del proseco. Ara qua, te ghe si anca ti? Come steto? Ah, mejo, mejo, co e suposte me xe pasà. Bon, so contenta pa ti. E ti? Come va? A mi te disi? So vegnua qua in bicicleta co tute e mudande rodoeae in mezo al cueo, no so gnanca più bona a stare in piè. De cosa parlè? Biciclete e mudande rodoeae. Ma can del sete e mezo, caso veto contarghe?